گرین پاکستان نا تحت ملک انا کنڈ کنڈ اٹی کہ ارے شجرکاری مہم ہرا 2025 نا شروع مسو، بھاز زور شور اٹ شروع مسو اور مخلوق ءِ کہ ارے درخت تننگا، لیکن مقامی ہرا کہ ارے ضلع سوراب نا تحصیل گدر نا مخلوق ءِ یا سائیڈ ایریا تا مخلوق ءِ، اوتا کہ ارے علاقہ غاتیٹی دا درخت آک سر متوس اینخو نا ہرا کہ 2025 نا۔ اور ہرا شجرکاری مہم ءِ ہرا وڑ چلیفوئی ئس او وڑ چلینگتنے، مخلوق کہ ارے دا بارو اٹ کافی کہ ارے غم و غصہ نا اظہار ءِ کرسا اٹ اور گڑاس مخلوق کہ ارے ہرا درخت نا معاملہ ٹی تینا کہ ارے جند ئنا پیسہ ٹی مختلف علاقہ غاتان، خضدار آن، قلات آن یا ایلو ڈسٹرکٹ آتان تینا ذاتی پیسہ ٹی ہلسا تینا کہ ارے شجرکاری مہم ءِ جاری تخانو، لیکن سرکاری سطح غا ہرا درخت آک برو او اوتے ملتنو، بقول مخلوق نا۔ اور ہرا کہ ارے درخت آک اوتے بروئی ءِ، ملوئی ءِ، او کہ ارے خبر اف ہرانگ نا ہرا کاتے ٹی کاؤنٹ مننگ ٹی ءُ۔ ببو دا حوالہ اٹ وش نیوز تون گڑاس نوجوان ہیت و گپ کریر، نمے بنفن تا۔ شجرکاری نا مہم ءِ ہرا کہ ننا ہندنو مخلوق اسے تینٹ سما ءِ نمے کہ دا ننا خوش سالی علاقہ ءُ، داڑے تو مخلوق شوق اٹ درخت خلیک۔ اینو نی خنوس کہ گدر نا مخلوق داکان کئی کلومیٹر سفر کیک کائک، پیسہ اٹ درخت ہلیک خلیک۔ اگر سرکاری ہرا شجرکاری مہم نا درخت آک مریرہ، او اگر ننے ڈسٹرکٹ سوراب یا تحصیل گدر نا مخلوق ملکپسہ دا ہرانگ کارہ۔ ہرا کہ حالیہ دا شجرکاری مہم ءِ داڑان ہچ رسینگتنے۔ نن حکومت آن خواست کینہ، ایم پی اے سوراب آن اور ڈی سی سوراب آن کہ دا شجرکاری مہم ٹی ننا علاقہ غاتے نظر انداز کپس، شجرکاری مہم شروع ءِ تاکہ ہرا اریر اوفتے ہمو مخلوق آتے۔ ہرا حالیہ گورنمنٹ ءِ ہرا شجرکاری نا نظام ءِ صرف دا فوٹو سیکشن آ محدود ءِ۔ اور ننا علاقہ سے ہندنو پسماندہ ءُ، داڑے پھر برسات بھاز کم ءِ اور ننا مخلوق شوق اٹ درخت خلیک۔ نن گورنمنٹ آن ہندا خواست کینہ کہ دا ہرا ایگریکلچر جنگلات نا ہرا درخت آک بریرہ دا ننے ملپسہ عوام ءِ تو ہرانگ کارہ۔ اور یا ہندا جنگلات نا یا ہندا درخت آک ہرا گورنمنٹ نا بریرہ، دا مارکیٹ آتیٹ سودا مریرہ ننے آ۔ نم بنگنے نوجوان آتا کہ ارے پاننگ ہندا ئس کہ شجرکاری نا آڑ اٹی کہ ارے نن کہ ہرا درخت آک بسنو او ننے اسکا سر متنو۔ تو دا حوالہ اٹ کہ ارے حکومت بلوچستان و محکمہ ہرا زراعت ءِ اوڑان کہ ارے خواست کریر، پاریر کہ شجرکاری نا ہرا اولیکو فیز ئس اوٹی ہرا مخلوق ءِ درخت ملتو تو فیز ٹو ٹی کہ ارے ہرا بروکا بریک شجرکاری منہ دے آن پد شروع مریک۔ اوٹی علاقہ غاتو تعاون کیر تاکہ مخلوق کہ ارے درخت خلسا اسہ سرسبز و شاداب ءُ علاقہ اسے نا بنیاد ءِ تخنگ کہ کردار ادا کیر۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔